ደለ ተሌኩም ሰላመትነ ትከበቶ ሓይሳም ወሓይሳት መተንሴት ክርን ገቢል ኤረትርያ። ዮመ ክማል ሙድ ናይ ዮም ምሴት በርናምጅነ እግል ነአንብት፣ እሰልፍ ክል ለሳዐት እላ ዱሉይ ለሀላ አኽባር እግል እቀድም እልኩም። ዲብ ባረንቱ፣ ፈዛዐት ሙጅተማዕ ዲብ ሕማም ስከሪ እግል ወቀሎት ምህሮ ተሀየባ። ተረት ሻባት አንሳት እት ወቀሎት እግል ልትሸቄ፣ ርኢሰት መሕበር አዋልድ አንሳት እርትርያ አትፋቀደት። ዲብ መዲነት ባጽዕ እት መዳፍዐት ጀሪመት ላረከዛ እጅትማዕ ገብአ። ዲብ ኢራን፣ 53 ቢልዮን በርሜል ክዙን ለኢጫረ ፕትሮል ለብእተ አካን ትረከበት። ዲብ ግንራሪብ አብሑር ህንድ ወባንግላዲሽ ለሳደፋ ድቁብ ዘሃይፍ ከሳር አጅራ። እት መዲነት በቅዳድ እት ፍንጌ መሴረት ወቅዋት አምን እበ ትከለቀ ነዓር አርበዕ ነፈር ቀተለው። እዳረት ኒው ደልሂ እብ ሰበብ ክስሐ ሀዋእ እተ መዲነት እዕላን ዓፍየት ድዋር ዐለነት። ሓይሳም መተንሴትነ እግሉ እንሰምዕ ጸንሐና አርእስ አኽባር ቱ፣ አዜ ህዬ ዲብ ተፋሲሉ። ፈሀም ሙጅተማዕ ዲብ ሕማም ስከሪ፣ አግቡይ መዳፍዐቱ ወሳረዮቱ እግል ወቀሎት ለአመማ ምህሮ፣ ዲብ ዮም 8 ወ9 ኖቨምበር እግል ስካን እዳረት ደዋይሕ ባረንቱ ተሀየባ። ሀደፍ ለምህሮ ፈሀም ሙጅተማዕ እንደ ወቀልካ፣ አስባብ ናይለ ሕማም እግል ሀወኖት፣ ክምሰልሁመ ዲብ ቀበት ዓይላት እግል አረይ ናይለ ሕማም እግል ትግባእ ለባ መራዐየት እግል አስበቶት ክምሰልቱ፣ ነርስ ወጋሕተ ኪዳነ ምን መርከዝ ዓፍየት ምዴርየት ባረንቱ ሸርሐ። ሕማም ስከሪ እግል ንራቅቡ ለእንቀድር ዳይም ሕማም ክምቱ ለአሸራ ነርስ ወጋሕታ፣ አረይላ ሕማም እብ ሰብ መቅደረት ዓፍየት ለትትሀየብ ምክር እግል ልተለው፣ ወለአንበተዉ ደዋ እብ ዋጅብ እግል ልንስኦ አትፋቀዳ። ሙሽተርከት እብ ጀሀቶም፣ እብ ሰብ መቅደረት ለልትሀየቦም ምህሮ እግል ለዐለ እግሎም ፈሀም ለልአደቅብ ክምቱ እንዴ አሸረው፣ እግል ልተላሌ ክም ወጅቡ አትፋቀደው። ተረት ወሐዞት አንሳት ሸባባት እት ኩሉ መጃላት እግል ቲዚድ መትነዛም መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት እርትርያ እግል ልደቀብ ክም ወጅቡ፣ ርኢሰት መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት እርትርያ አሰይዳ ተኽአ ተስፋሚካኤል እብ መናሰበት ዝክረት 40 ሰነት መትዘካር መትአሳስ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት እርትርያ እብ ደረጀት አቅሊም ግብለት እት ዮም 7 ኖቨምበር እት መዲነት ደቀምሐሬ እተ ገብአ እሕትፋል ሸርሐት። እታ ምን 12 ምዴርያት ለትወከለው ለሻረከው እቱ እጅትማዕ ዲበ ለአስመዐተ ከሊመት አሰይደ ተኽአ፣ ኤማን ወመዳፍዐት እርትርየይት አንሰይት ሄራር ረዪም ወሰበር ጸንዐት እንደ ተዐዳ፣ እትለ መርሐለት ሰእዮብ ባጽሕ ክም ሀለ አከደት። መትነዛም እግላ ሑድ እት ብዙሕ እንደ በደላ፣ ሒለት ወስሙድ እንደ ዐንደቀት፣ እት ዐማር ለዋለ ወቀይ ክምቱ እት ተሐብር ህዬ፣ አዜመ መሕበር አንሳት ምስል እላ መርሐለት ሐዳስ መትነዛሙ እንደ አደቀባ፣ ምኑ ለልጠለብ እግል ለአትምም መዳላዩ ክም ለአክድ ወደሐት። መስኡለት መሕበር አዋልድ አንሳት ፈርዕ አቅሊም ግብለት አሰይዳ ሰናይት አፍወርቂ እብ ጀሀታ፣ እተ አቅሊም ለመሕበር መናበረት እቅትሳድ አንሳት ወእብ ፍንቱይ ህዬ መሻረከተን ወመጃገረተን እት ምህሮ አካዳሚ ወድራሰት ምህነት እግል ወቀሎት ወቀይ ሰኒ ክም አግዳ ለለአትናይት ተቅዪር ለመጽእ ክም ሀለ ሐበረት። እተ መናሰበት፣ ስክርቴረት ጀብሀት ሸዕብየት እት አቅሊም ግብለት፣ ሙዲር ምዴርየት ደቀምሐሬ፣ ክምሰልሁመ መስኡሊን ኮንፈደራልየት ሸቃለ ኤረትርያ እተ አቅሊም ወራታት መሕበር አንሳት እግል ልትዐወት መጦርላ መሕበር እንደ በጥረው፣ መሻርከቶም እግል ለአደቅቦ ክምቱ አከደው። ሸባብ ደረሳ ዲብ አምዕላይ ሐረከቶም ስርጉላም ወሙስተቅበሎም ህዬ ባርህ እግል ልግባእ፣ ዲብ ቃኑን ወጀራይም ለሀለ እግሎም ፈሀም እግል ለዓቡ ክምሰል ወጅብ፣ ቃእድ ካልኣይ መርከዝ ፖሊስ ባጽዕ ካፒቴን ሀይለ ተክሌ ሸርሐ። ምስል ደረሳ ምግባይ ወካልኣይ ደረጀት ዲብላ ገብአ እጅትማዕ፣ ካፒቴን ሀይሌ፣ ሐሸሞት ሕድ ወራትዕ አክላቅያት ምነ አግደ ነባሪ ሸዐብ ኤረትርያ ክምቱ እንደ አሸራ፣ ሸዐብ እሊ እብ ዋጅብ እንዴ ወርሰዉ እብ ገበይ ሰኔት ወራትዐት እግል ሊጊሶ አትፋቀዳ። እብ ሸባብ ለጀሬ ጀራይም ብዙሕ ለለአፈርህ ምንመ ኢኮን፣ እት ዶሉ እግል ልትከረዕ ላኪን ምህም ሰበት ቱ፣ እብ መቅሬሕ ልትሸቄ እቱ ክም ሀላ እንደ አሸረ ህዬ፣ ሸባብ መደረት ጀሪመት እንደ ፈህመው እግል ልዳፍዖ ምኑ መክራ። መስኡል መርመራ ጀሪመት ዲብላ መርከዝ አሰይድ መንግስተአብ ፍስሐጼን እብ ጀህቱ፣ ዲብ እለ ሰነት ጎና ምና ለትረአ ጀራይም ለ80 ምእታይት ዌድየቶም እንደ ትረከበው፣ እት ቀደም ቃኑን ክም ቀርበው፣ ወእሊ ህዬ እት ፍንጌ ፖሊስ ወሸዐብ ለህሌት ዕላቀት ትርድት ለወድሕ ክምቱ እንደ ሸርሐ፣ አተላለዮቱ እግል ለአከዶት መሻርከቶም እግል ለዓቡ አትፋቀዳ። ደረሳ ዲብለ ሀበዉ ረአይ፣ ዲብ ሸባብ ለትወጀሀ ተውዕያት እዴ ዛይደት ሰበት ቡ፣ አተላላይ እግል ለሀለ እግሉ ትፋነው። ሓይሳም መተንሴትና ሐቆ እለ ሐጫር መትዐደዪት እብ አኽባር ካርጅ እግል ንምጸኩም ቱ፣ ምስልና ጽንሖ። አኽባር ካርጅ። ኢራን 53 ቢልዮን በርሜል ክዙን ለኢጫረ ፕትሮል ለብእተ አካን ክም ረክበት አትአመረት። ለዲብ እንክር ግብለት ምውዳቅ ጸሓይ ኢራን ለረክበቱ ክዙን ፕትሮል፣ እግል ቅያስ ፕትሮል ዐዱ እብ ኦሮት መሰለስ እግል ለአዚዱ ክም ቀድር ርኢስ ሐሰን ሮሓኒ ዮም 10 ኖቨምበር አትአመራ። እሊ ዲብ 2004 ኪሎ ሜትር መረባዕ ለትረከበ ክዙን ፕትሮል፣ እብ ሰበብ መኔዕ አሜሪካ እዙይ ለሀለ እቅትሳድ ኢራን እግል ለአደቅቡ ክም ቀድር ርኢስ ሮሓኒ እብ ተውሳክ አፍሀማ። እብ አሳስለ ተቅሪር፣ ኢራን እብ ክዙን ፕትሮል ምን ዓለም ዲብ ራብዓይ ደረጀት ወእብ ክዙን ጋዝ ጠቢዐት ህዬ ዲብ ካልአይት ደረጀት ትትረከብ። እሊ ርኩብ ለሀላ ለትበሀለ ፕትሮል ክዙን፣ እግላ ዲብ ብትሮል ለጸንሐት እግላ ደረጀት እግል ለአዚድ ክም ቀድር ሰብ ሰልጠት ደውለት ጌማሞም ለሀይቦ ህለው። ዲብ ዮም 9 ኖቨምበር፣ ዲብ ግንራሪብ አብሑር ህንድ ወባንግላዲሽ ለትከለቀ ድቁብ ሰርፋሪፍ፣ ዲብ አዳም ወሙምተለካት መደረት አጅራ። እብ ሰበብላ ዘሃይፍ ምን ለውሕዶ 4000 ቤት ክምሰል ሀጋያ፣ እብ ሰበቡ ህዬ አላፍ አዳም እምበል ጽላል ክም ተርፈው ልትአመር። ዲብ ህንድ ወባንግላዲሽ እባ ለልትከለቅ ትሉሉይ ብቆት ተርክ፣ ዘሃይፍ፣ አምዋጅ ወብዕድ ብቆት ጠቢዐት፣ ዲብ አርወሐት አዳም ወሙምተለካት ከሳር ክም ጀሬ ልትሀደግ። ማሌ ዮም 9 ኖቨምበር እት ዓሲመት ዒራቅ መዲነት በቅዳድ እት ፍንጌ ቅዋት አምን ወመሴረት እበ ቀንጻ ፈንጨጋር አርበዕ ነፈር ክም ቀተለው ወዐስሮታት ክም ጃርሐው ዔማት አኽባር ሸርሐያ። እብ ሰበብ ለነዓር እታ መዲነት ለጸንሐ ፈንጨጋር እት ርሽመቱ ክም ዐርጋ ለሐበረው ናይ ቅሩብ መተቅብለት ተየልል፣ እላ ረብሸት እላ ምን ትቀንጽ አስክ እላ ዐደድላ እብ ስሉሓም ቅዋት አምን ለትቀተለው መዋጥኒን ለደውለት 280 ክም በጽሐ አፍሀመው። እት ሄለል ኖቨምበር ናይ መቃወመት ሐዛብ ለአንበተው መሴረት ዒራቅ፣ ሕኩመት መስኩበት እቅትሳድ እብ ዓመት፣ አብካት ሽቅል ህዬ እብ ፍንቱይ እግል ትክለቅ ጠልቦ ህለው። ሕኩመት ዒራቅ መናበረት ሸዐብላ ደውለት እግል ተአስኔ ክም ሸቄ ምንመ ሸርሐት፣ ለመሴረት ላኪን ለአገለድ ልሳዕ እት ፍዕል ለውዕል ክም ኢሀለዮቶም ቶም ለለትዐግቦ። እሊ እብ ዓመት እት ዒራቅ፣ እት መዲነት በቅዳድ ህዬ እብ ፍንቱይ ክሉቅ ለሀላ ፈንጨጋር፣ ምና እታ ሐልፈያ 10 ሰነት ለትረአ ክእነ ለመስል ዛህራት ለትኬለመ ክምቱ፣ ሙሐልሊን ስያሰት ለመንጠቀት ለአክዶ። እዳረት መዲነት ኒው ደልሂ፣ ዓሲመት ህንድ፣ እብ ሰበብ ክስሐ ሀዋእ እተ መዲነት ለዐለነቱ ዕላን ዓፍየት እግላ ኢትሐደዳ ወክድ አትራይመቱ። ለዕላን እሊ እት ዓሲመት ህንድ ኒው ደልሂ ልትርኤ ለሀላ ክስሐ ሀዋእ ድቁብ አስክ ነቅስ እግል ልተላሌ ክም ቀድር ለእዳረት ሸርሕ ህሌት። እብ ሰበብ ለክስሐ መዳርስ ወብዕድ ብዙሕ መአሰሳት ሃይበት ከደማት እግል ልደባእ፣ ሐረከት መካይን ህዬ እግል ትንቀስ ክም ቀድር እሙር ሀላ። እብ አሳስ ሐብሬ መነዘመት ዓፍየት እዲነ፣ ክስሐ ሀዋእ ብዙሕ ብዲበን እንተ ትበህለያ፣ ምና ልትሰጀለያ 15 መዳይን ዓለም፣ ለ14 ምነን እት ህንድ ለህለያ መዳይን ተን። ሓይሳም መተንሴትና አኽባር ዲብለ ታም ሀላ።